¿Conoces los síntomas del VIH? En la primera etapa, algunas personas pueden presentar fiebre, dolor de cabeza, fatiga, ganglios inflamados o brotes en la piel, mientras que otras no sienten nada. En la fase crónica, el virus puede estar en el cuerpo sin mostrar señales durante varios años, pero si no se detecta a tiempo, puede avanzar al SIDA. Son síntomas graves como pérdida rápida de peso, fiebre persistente, diarrea, llagas en boca y genitales y cansancio extremo. El VIH puede no presentar síntomas por año. Protégete, infórmate y hazte la prueba. Es gratuita, confidencial y salva vidas. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. ¿Ji'raajüin tü wanülüü VIH münakat? Palajatkat sukuaippa tü müliasü wayuu jütüma. Eesü süpüla suushuuin, alin shikii, nnojotsü jaa'in, naatasü saa'in, otta ourutsü sümüla, otta müsia eesü süpüla e'ikaain natoutajee na wayuukanairua sütüma, otta müsia waneeirua yalajee watta saalii kasa aapakat namüin. Shiasa müinka mayeimpa wayuu jütüma, müle mayaa shii'iyatüin watta saalii kasa taa'in, taweetkat namüin, müinka nnojoliire neiyajaain maat süpüla türa. Tü wanülüükat, sülatapa tü SIDA münakat jünain wayuu, jia kanüliaka'aya SIDA-in jüpüla jiakanairua wane wa'irukuu yalaala, ashakajaasü saawain wayuu sütüma, oushuusü waneepia, iijasü, aja'lajaasü natouta, aja'tsü nawaralu'upünaa, aja'tsü süpüshua'ale nokorolo sütüma, müsü e'ikaajüsü. Otta nia, mapüsashi. Tü VIH-kat tüü jüpüla antüsü maalü jünainmüin jiakanairua, müinka nnojoliire jaa'inmajaain, jaa'inmajiraapa waneepia süpüla anainjatüin jukuaippa tü maliasa taa'inmajawaakat. Otta jia, naa'inmajüneerü tü jukuaippamaajatkat müinka jürütkaale. Tü EPSI-kat Anas Wayuu, jaa'inmajüin jia waneepia.